waut mie doa biefoll, dan funk ekj aun to bäden. Ekj säd: "Gott, wan ekj werkjlich wada jebuaren sie, dan wies mie, woo daut passieet es." Un daut wia, soo ekj bäd opp Stelles, oba daut wia noch nich haulf ut mienen Kopp buten. Un dan kjlikjt mie daut. Yes, hallo, wie freien ons, daut jie hia met ons sent vondoag. Mien Nomen es David Dirksen un vondoag woa wie een Zeichnis han hia soo von Jacob Penner. Jacob, wurscht du woll eemol die veleicht doastalen, wäa du best, woo du best oppjewossen un met die, jo, sajen, woo du best, von woo du häastaumst, met soo wieda. Jo, mien Nomen es Jacob Penner un ekj sie en Mexiko jebuaren un bat fief Joa sie ekj doa jewast un dan trocken miene Elren no Kanada un dan von doa sie ekj en Kanada oppjewossen, bat ekj 15 wia. Un dan sent miene Elren äwa däm no Süd Mexiko jetrocken un dan sie ekj daut äwa von miene Jugendjoaren, wua ekj doa dan noch sie oppjewossen, bat ekj 20 wia. Okay, jo. Soo, du best en Mexiko lang un enj oppjewossen, nä? Du staumst, ekj jleew, wan ekj rajcht sie, du staumst, du best en La Honda, best lang un enj oppjewossen, nä? Ooda? Ekj sie en La Honda jebuaren un doa bat ekj fief wia, dan trocken miene Elren doa wajch. Un daut es waut ekj von La Honda werkjlich weet, jo. Okay, sea goot, jo. Soo, kaust du veleicht eemol een bät sajen, diene Joaren, woo du best wieda, woo daut jinkj, veleicht, woo hast du Veschellen jehaut, veleicht een kjlien bät von diene Kjintheit vetalen, woo die daut jinkj en de Kjintheit Joaren un soo wieda. I guess von La Honda wudden wie aul weinich denkjen, oba wie trocken no Ontario, un doa wie meisten Joaren, dan trocken wie no Süden Alberta. Un soo äwa däm sie ekj never nich no public school, ooda wua ekj wudd sennen no School jegonen. Nu, wan ekj trigj denkj, doa en Ontario, doa jinkj ekj no public school fa meisten Joa, doa wia ekj en kindergarten. Un actually, wan wie trigj gonen no Mexiko, doa soo wia ekj fa eene Wäakj en de Darpschool, bat miene Elren no Kanada trocken. Soo, daut es waut daut bat doa wia. Un dan, waut wie no Two Hills, Alberta trocken, dan sie ekj säwen ooda acht Joa jewast, dan sie ekj doa no de dietsche School jegonen. I guess daut es de Public Mennonite School. Un soo ekj sie doa von grade 3 bat grade 9, wua ekj doa sie no School jegonen. Ekj hab läsen un räakjnen aules ea noch fein. Un ekj sie haulfwäajes en de enjelsche Sproak un soo ekj hab, en daut Poat hab ekj eene goode School jehaut, oba jo, nich daut ekj sie en eene christelje School oppjewossen. Un jo, I guess, ekj sie uk nich rom daut Evangelium oppjewossen. Ekj sie nich oppjewossen daut daut Heim es jewast, nich daut, ekj sie uk nich rom Menschen jewast, wua daut en welkjet Poat wia. Soo, jo, du best en de School jegonen hia en Two Hills, wua jie nu wada wonen, ech? Jo. Interessaunt, wua jie wada nich hia sent, oba jo, sea goot. Kaust du eemol vetalen, woo jinkj die daut en de Jugendjoaren, woo jinkj die daut dee Tiet? Jo, waut jie en de Jugend wieren un soo wieda. Kaust du eemol met, woo, daut wie kjennen een kjlien bät vestonen, woo die daut jinkj doa, waut du beläft hast. Jo, daut es een bät interessaunt, wiels daut wia krakjt soo, äwa däm, waut ekj 15 wort, trocken miene Elren trigj no Mexiko. Un daut es krakjt waut miene Jugendjoaren aunfungen. Un ekj wia hia, I guess, hia en soo en Two Hills sie ekj längst enj oppjewossen, dee Joaren, waut eenem dan en lang waut enj dan shaping. Un soo äwa däm, waut miene Elren no Mexiko trocken, ekj wia hia gaunz jewant, un dee trocken en eene Kolonie, wua wie met Pietfoatieja foaren un met Trakjtasch, met Iesaräda, kjeene Technology hauden. Un soo daut wia een sea groota change. Daut wia somewhat waut ekj mie nich, ekj haud mie nich opp veloten, woo, woo, waut es daut rajchte Wuat? Woo een groota change daut wudd sennen. Oba jo, daut wia, soo doa, wua wie starten soo wieren, miene Elren wullen han, wie sullen met de Jugend toop sennen. Un daut deed fa een Stoot nuscht nich, ekj un miene Sestren, waut doa uk aul ella wieren, wie feelden ons doa nich tus. Un I guess een kjlien bät trigj gonen hia un soo. Hia wia ekj aul west met de Jugend toop, wua ekj 14 wia. Un ekj hilt mie trigj von too wiet en Partys nenn, wäajen wan eena opp de Gauss es, dan, wua emma eena een Ride met kjricht, doa foat eena met han. Un ekj hilt mie een bät trigj von daut, ekj haud een poa Frind, wua ekj met toop wia. Oba doa en Mexiko, fa de ieeschte poa Moonat bleef ekj tus. Un ekj deed weinich, ekj haud weinich Frind, ekj lieed weinich wäm kjanen. Un schlieslich, ekj jeef bie, ekj funk aun met de Jugend toop to sennen. Ekj muak uk waut Frind, oba daut feeld sikj never nich gaunz rajcht. Daut Darp, wua miene Elren no trocken, daut wia, for some reason, jlikj daut krakjt soo, daut wia daut Darp, wua de schiere weinichste Jugend wieren. Un de Frind, wua ekj muak, dee wieren dolla relaxed, daut wia nich gaunz soo gottloos, aus eena doa en väl Kolonien sach, oba uk en aundre Darpa. Wie wieren een kjlandret Darp met weinja Jugend un aules. Soo daut Poat wia doa fa daut Poat een Säajen, daut ekj mie nich soo sea durf ut mie selfst trigjhoolen, to mien Sindenläwen aungonen. Oba doch, derch daut wia doch een gottlooset Läwen. Un oba mie feeld sikj soo, ekj kunn mie never nich gaunz loosloten, toom doa gaunz nenn gonen. Un doch leet ekj mie een bät toch doa nenn. Un feeld sikj soo, daut wia hopninjsloos, doa soo wiet to gonen. Un I guess daut wia noch emma soo, daut ekj feeld mie doa noch nich tus. Un daut jinkj een poa Joa soo lang. Un met de Tiet, ekj muak een bät met, ekj funk aun en drinkjen aun to komen, un een bät bie ons schmeekjen. Un ekj wist daut, daut wieren soone Dinja, waut doa groote Sind wieren. Un ekj wist daut ennalich. Un oba ekj säd to mie selfst, well, daut de aundre doonen je aul aun. Wan ekj mie bät trigjhoolen doo, oba bloos aum Sindach es daut, daut wudd je doch woll nich too väl schoden. Jo, woo wudd dee sennen? Ekj hia daut dee sajcht, dee feeld sikj doa nich gaunz tus met doa mank noch nich, doa soo mank de Jugend. Waut wudd dee sennen? Waut wia daut Dinkj, waut feeld see doa nich tus, oba woo feeld see dee ennalich? Toom doa mank sennen. Well, wäajen ekj to dee Tiet noch nich wadajebuaren wia, ekj wia noch nich em Gloowen, daut wia eejentlich, ekj wia nich soo oppjewossen un daut soo väl aundasch, soo aus dee doa läwen, aus eena hia wia jewant. Un de Menschheit wia soo väl aundasch un met, I guess, soo aus de Menschen denkjen un räden deeden un aules, daut doa wia bloos nich tus to faulen, daut wia sea schwierich. Un I guess daut wia uk, daut doa sea väl Jlikj aul wia met woo Menschen met aules omjinjen. Un soo daut wia een grootet Poat. Oh jo. Soo, woo wudd dee sennen, wanea es daut mol, daut ieeschte Mol, waut dee daut Evangelium hieed, waut dee daut deep jinkj, waut dee daut von Hoaten jinkj, werkjlich, daut dee mol deepa kjennen kjikjen en daut Evangelium? Wanea wia mol daut ieeschte Mol? Woo schauns kjennen bät met doa? Daut weet ekj werkjlich nich, nä. Soo, wan wie gaunz trigjgonen, ea miene Elren no Mexiko trocken, dan wia ekj bie UNO met de Kleemenschen Jugend toop. Soo, ekj haud von junk aun aul een Velangen waut aundret. Un wan ekj doa trigjdenkj, ekj ha von junk aun een schoapet Jewessen jehaut jäajen Sind, jäajen Orrajcht doonen. Ekj wist daut emma, wie musten een goodet Läwen fieren, toom nom Himmel komen. Un soo, ekj wia een bät aul met de Kleemenschen Jugend toop. Un mie freid daut, wäajen ekj wull von junk aun, wull ekj nich en Sindenläwen nenjeroden. Un oba ekj kunn mie nich besennen. Un ekj ha lota Tiet aul werkjlich väl äwa jegrabbelt, oba ekj kunn mie nich besennen, daut ekj mol daut Evangelium von soon wäm jehieet ha, jeprädicht, oda mol kloa utjebrocht. Okay, no, daut es gaunz goot. Soo, du best met de Jugend oppjewossen, du hast veleicht aul hia ooda doa veleicht, wan nich mank de Jugend, oba irjentwua hast du aul jehieet veleicht, waut de rajcht un oajch wia. Un nu en Mexiko, doa mank de Jugend, doa feelen see die nich gaunz tus, mau goot, doa metläwen. Es daut een bät waut du sajchst? Jo, ekj jleew jo. Ekj jleew en langen Enj wia daut, dee han lenjste Enj doa, es daut Evangelium nich wichtich. Un ekj jleew, een Dinkj waut doa wia, es, ekj haud een Velangen no waut deepret. Oh jo. Un ekj kunn daut seenen, daut jlikj elkje Läwen waut wie doa fieeden, daut jinkj noch nich aun. Okay. Daut haud kjeen value. Daut wia ladich un doa wia nuscht nich waut eena kunn seenen, woo de Hopninj wia, daut eena daut Loch waut eena haft. Okay. Daut Jefeel waut doa wia, daut doa must mea waut sennen. Doa wia nuscht waut daut fellen deed. Un daut feeld sikj bloos ladich un meenungsloos. Okay. Wurscht du eemol veleicht met, woo kjeem daut, daut du die mol convicted jefeelst un woo kjeem daut, daut du die bekjieescht, daut du, jo, daut du convicted, eefach werkjlich daut de Heilje Jeist aunräden deed aun die un woo die äwa Jeist, wurscht du eemol met, Jo, I guess daut, un daut es een mea Joaren Prozess jewast. Un soo daut jlikj haft, daut es daut aunjefongen, ea miene Elren doa han jetrocken, wua ekj uk von säd daut mien Jewessen wia ea noch scharp. Ekj ha never nich mie goot jefeelt wan ekj waut orrajcht deed. Ekj jleew, mieeschte Menschen wudden soo sennen, oba un mieeschte Menschen wudden sikj uk soo daut feelen, jleew ekj. Oba ekj weet een Instance, waut wie noch en Canada wieren. Ekj haud met miene Frind toop, wie hauden een Movie jekoft, waut wie watchen deeden. Un mien een Frint, dän haud daut sea domm jedonen, dee haud noch nightmares fa een poa Wäakj no daut. Un mien Dad funk dän DVD, mien Dad un mien Mom funk dän DVD unja mien Bad. Un miene Mama, dee säd, wan Papisch wudd tus sennen, dan wudd ekj äwajerest kjrieen, ekj wudd jestrooft kjrieen. Un ekj wist daut ekj haud mie daut vedeent. Un waut Papisch tus wia, dee räd noch von, oba ekj kjrieech nich de Stroof waut ekj mie vedeent haud, un daut deed mie wee. Ekj jinkj lota noch to dän sajen daut dee haud vesproaken mie äwa to ressen un ekj haud daut nich jekjräajen. Un ekj säd, nu wia hee nich honest jewast. Dee haud doa jeloagen. Un ekj weet nich wuarom ekj noch to dän jinkj daut sajen, oba mien Jewessen daut wia sea jeboddat, wiels ekj wist daut ekj haud miene Stroof vedeent. Un en Mexiko, waut wie doa wieren, de ieeschte dree Joa, es doa weinich von jewast daut ekj mie ha om jeistliche Sachen Tiet jenomen toom doaräwa denkjen, oba waut wie opp dän Wajch doa han wieren, wie stoppen bie Launda, toom Frintschoft un Jeschwista noch met dee spazieren. Un mien een Onkel doa, miene Onkel un Taunte, dee deeden evangelizing un dee deeden dietsche Bibeln wajchschekjen, no Städen, wua de Menschen daut fäld, soo dee hauden plautdietsche Bibeln. Un dee jeewen mie un miene Sestren, un ekj jleew miene Elren uk, aule eene plautdietsche Bibel. Un soo, äwa däm waut de ieeschte dree Joa, du hast veleicht aul een bät Grunt jelajcht, miene Sestren, ekj jleew twee von dee, ooda dree von dee, wieren äwa däm aul aum Gloowen. Un soo daut es noch een Dinkj waut mie deed trigjhoolen von mie mau gaunz loosloten to moaken un een jlikjjeltijet Sindenläwen aungonen. Ekj kjeem no Hus aum Sindach un foaken wudden ekj un miene Sestren, nich bloos aum Sindach, foaken wudden wie uk soo owes vermoakt gonen, bloos de Länd de Gauss gonen un wie vetalden äwa veschiedne Sachen, oba wie han väl äwa jeistliche Dinja jerät un, un wie han äwa däm uk bie ons daut wie, wan onse Elren wajchfuaren un onse jinjre Breeda nich rom wieren, daut wie wudden ons en de Kitchen bie een Ätingsdesch saten un dan wudden wie onse Bibeln nämen un äwa Dinja räden, wua wie veleicht met strugglen deeden, ooda waut wie fa Hopninj hauden, ooda waut wie en de Bibel jefungen hauden. Un soo daut wia aul een Wajchheit, wua ekj jleew, de Grunt wort jelajcht. Un äwa däm wort ekj Ekj well sajen, daut es waut ekj bie 17 Joa oolt wort. Ekj funk aun, de Bibel to nämen un ekj funk aun, dee to läsen. Un doa wia daut emma soo, ekj wist krakjt, wan Papa wudd mie komen sajen, daut wia Tiet toom Fee besorjen un soo. Morjes. Un ekj, mien Brooda, wie schleepen, wie hauden doa een Shop, wua wie bennen Desch räden deeden. Un daut wia aun de aundre Sied Hoff, doa wieren waut Stowen, wua ekj, mien Brooda, bennen schlopen deeden. Soo, mien Dad wudd emma von Hus komen, dee ons sajen. Un ekj wist emma, wan dee mie wudd komen sajen, soo ekj stunt eene haulwe Stund tiedja opp. Un dan laus ekj miene Bibel un ekj deed miene Bibelvarsch memorizing. Soo ekj haud een gaunzet System, waut ekj doaderch jinkj. Un soo stoat ekj dan bie een haulf bat twee Joa, bat ekj mie bekjieed. Ekj haud, bat ekj mie bekjieed, haud ekj miene Bibel jlikj aul dicht bie tweemol derchjeläst. Oh, wow. Jo. Un soo ekj haud, miene Sestren hauden waut Bieekja, waut doa uk aun jeistliche Dinja jinkj, aun daut Christenläwen. Soo doa haud ekj uk een bät derchjeläst. Ekj jleew, aul de Bieekja, waut wie hauden, dee haud ekj derchjeläst. Un soo derch daut, derch aul daut, wia ekj doa weinich opp de Gauss. Un ekj muak een bät met, waut de Jugend dan deeden. Oba ekj wia een bät doaraun, daut ekj mie dolla trigjhoolen deed. Un oba daut wia soo, ekj kjeem aule Sindach, wan ekj no Hus kjeem, aun soo owes, ekj wist daut, wan ekj daut nich haud, un waut grulich Schlajchtet jedonen aun Sindach, ekj wist daut, ekj haud Sind begonen, waut Gott nich jefollen. Jo. Un aun Sindach besonda, oba jlikj doa aun soo owes, wan ekj mie wudd dolläajen, ea ekj mie dolläd, bäd ekj om Sindenvejäwunk, wäajen ekj wist daut ekj haud Sind begonen un ekj feeld mie schuldich un ekj feeld mie nich frie. Un oba daut feeld sikj soo, daut hilt emma bat dän näakjsten Owent, ooda bat dän näakjsten Sindach, un dan wia daut dautselwje, daut Schuldjefeel, daut veleet never. Oba mie feeld sikj soo, mien Jewessen, daut wort schoapa un daut. Un mie funk de Sind aun dolla to drekjen. Daut wia daut, wan ekj haud Sind begonen, mie funk daut aun dolla un dolla, daut ekj mie schuldich feelen deed. Un soo väl dolla daut aunfunk to drekjen, soo väl dolla, wan ekj mie dol kjneen deed toom bäden, feeld ekj mie hopninjsloos. Wäajen ekj feeld mie soo, ekj wist daut, ekj haud noch mau väa Nacht, ooda poa Nachten trigj, haud ekj Gott noch mau om Vejäwunk jefroacht. Un nu feeld ekj mie wada krakjt soo. Daut wia soo, aus wan daut nuscht halpen deed. Daut holp soo väl, daut ekj kunn bäta em Fräd schlopen gonen. Oba daut wia never nich soont, waut mie mau Fräd jeef. Daut jeef mie fa een Stoot Fräd, oba nich ne deepe Fräd, wua ekj een Velangen haud. Soo, somewhere derch daut, eens Owes, dan, ekj kjneed mie wada han un ekj bäd. Un bloos dit Mol rom, I guess ekj wia soo wiet aun de Enj, dit Mol, daut ekj, soo ekj fruach Gott nich bloos om Vejäwunk, un ekj fruach Gott nich bloos, daut hee mie wudd halpen von de Sind loskomen, oba miene Enstalunk wia, ekj wia frie met mie selfst. Ekj wia done. Ekj wist, daut ekj kunn nich. Ekj haud aul noch mol jeprooft. Un ekj schedd mie to Gott ut un ekj säd, dee saul mie äwanämen. Okay. Ekj säd, ekj kaun daut nich. Ekj well nich wieda. Ekj wia meed, ekj wia done. Un soo, ekj jeef mie doa han un ekj jeef mie han to Gott. Ekj vestunt daut Evangelium dan noch nich. Oba ekj jeef mie han un ekj fruach Gott, aus hee wudd mien Läwen äwanämen, daut hee wudd fa mie fajchten. Un dan, wua ekj dan schlopen jinkj, dan haud ekj een aundren Fräd. Dan haud ekj, dan wia somewhat jeendat. Soo. Woo oolt wia du dise Tiet, krakjt dee Tiet, waut dit passieed? Soo, hia sie ekj 19, daut wia, äwa däm wia ekj 19 ooda 20 wia. Ekj sie entwäda jrods 20 jewast, ooda wia ekj noch, wia ekj meist 20 wia. Okay. Jo, mie es daut interessaunt. Like, du kjanst de Bibel, du wist aul een Deel, waut enne Bibel wia, oba du vestunst daut gaunze Evangelium noch nich, nä? Un oba daut, soo daut, wie seenen daut, daut een Mensch brukt uk de Schreft gaunz kjanen, om sikj bekjieren, nä? Daut es, daut wie ons Läwen hanjäwen, nu Jesus, dan, wan wie ons gaunz hanjäwen, bie ons es daut nu aula, un nu well wie han Jesus saul ons Liera sennen. Nu sent wie goanich mea de Wieet äwa ons selfst. Nä, daut es scheen, waut wie hieren. Jo, wan ekj denkj aun aule goode Woakjen, like, fein sennen un soo, daut halpt aula nuscht, nä? Oba bloos auleen Jesus Christus, wan wie ons hanjäwen, daut waut Jesus jedonen haft, fa mie, fa die, un dee haft daut fa aule Menschen jedonen, opp de Welt, nä? Wan wie daut aunnämen, daut meent nich, daut wie motten aules vestonen kjennen, oba wie motten eemol vestonen kjennen, daut wie ons Läwen hanjäwen, daut, wie motten daut vestonen kjennen, daut wie en Trubbel sent, wan wie nich Jesus han. Wan wie nich Jesus han, dan go wie veloaren, dan go wie aun de Hal, nich? Oba wie kjennen daut em Gloowen aunnämen, daut es scheen. Soo, woo jinkj daut dan wieda? Soo, nu haudst du die hanjejäft, daut Jesus saul dien Läwen äwanämen. Woo jinkj daut dan wieda, fa die wieda? Du, I guess, ennalich wort ekj jeendat, oba wäajen ekj aul fa 2 Joa haud ekj aul miene Bibel jeläst un ekj deed aule Wäakj een Bibelvarsch memorizing. Ekj wia bie 80 Bibelvarsch, waut ekj haud aun denkjen jehoolen. Oh, wow. Soo, du wia daut, ekj haud, I guess, mie een bät lang enjestalt met butaliche Dinja uk aul. I guess, du wia aul een bät Prozess, wua ekj de Sind aul toloten deed. Soo, no buten han wia nich soon groota Change. Äwa däm haud ekj een poa Frind, wua ekj noch met toop wia. Dee wieren väl dolla relaxed. Wie muaken nich mea met soone Dinja, wie muaken nich Poat aun soone Dinja, aus wie emma deeden, aus Frind. Un even wan dee deeden, ekj hilt mie dolla trigj von soont, oba ekj hab gaunz een Stoot eejentlich waut von miene Frind, wie deeden, wan wie aun Medwäakj Owes toop wieren, wie kjeemen no ons, wie hauden waut exercise equipment, wie deeden Jewichte ophäwen un wie hauden väl conversations jehaut, wia nich äwa jeistliche Dinja, oba daut wia een aundret Läwen doa. Okay. Daut wia een bät Stoot lota. Ekj deed bie de Kolonie doa schaufen dan. Dan, ekj laus miene Bibel eens Owes. Soo, dit wia en Sieden Mexiko irjentwua, nich? Wua jie dan wonden, bie Campeche, wan ekj nich, jo, rajcht sie, en, stemmt daut soo? Campeche, jo. Okay. Wua ne Kolonie wia daut? Wua wort daut jewast? El Temporal. El Temporal, jo, okay. Soo, daut es doa dicht bie Santa Fe. Okay. Waut Menschen woaren daut kjanen. Un, okay. Jo, soo, en dee Omjäajent. Okay, soo dan, jo, du sajchst, du schaufst bie de Kolonie un, jo, wua jinkj daut dan wieda? Sorry. Soo, during, soo, eenst owes, ekj saut doa en Camp Trailer, wua ekj dan doa bennen schleep, bie de Lied, wua ekj doa schaufen deed. Dit wia nu de latste 4, 5 Moonat, wua ekj noch doa wia. Un ekj laus miene Bibel doa, un äwa däm, ekj läd miene Bibel opp miene Schoot nopp un grebbeld äwa waut ekj jeläst haud. Un mie fua somewhat äwa, somewhat, bät aus wan eena met een Foatich äwa een äwafoaren deit, un daut deit met eene Mäl, daut. Okay. Soo, daut feeld ekj mie, oba ennalich, meist jeistlich. Un dän Moment, ekj kjikj mie om, ekj wunda, waut doa passieet wia, un dan säd ekj bloos to mie selfst, nu weet ekj, waut Jnod es. Fa some 'ne Uasoak haft Gott mie daut loten beläwen, daut derch sien Wuat ekj kunn nu een Dinkj feelen, wua ekj am siene Jnod opp eene sea, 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 sea intimate Wajch kunn feelen. Okay. Un daut es een Dinkj, waut mie emma setten blift. Soo, jo, okay, soo dise Tiet wia veleicht de latste 5 Moonat, waut du noch doa wieescht. Soo, irjent Tiet best du doa dan veloten, ooda kaust du ons mol een kjlien bät metdeelen, woo kjeem daut veleicht, waut wia de Motiv doahinja, daut du trigj hia no Kanada kjeemst? Un waut wia, jo, waut wia de Uasoak? Well, ekj, miene Sestren, wie hauden daut von Aunfank aun, dän ieeschten Dach, waut wie doa wieren, wie wieren ons eenich, wie wudden nich emma bliewen. Wie wisten, daut wie wudden noch een Dach fuat motten, wiels daut wia nich ons Tus. Oba fa dee 5 Joa, waut wie doa wieren, wie hauden emma Hopninj, daut onse Elren doa noch mol wudden fuattrakjen, fa eene Uasoak ooda de aundre. Wie dochten soo, wie wudden noch fuat, oba onse wudden noch wajchtrakjen. Un daut dieed, daut dieed, daut dieed. Bat ekj mie bekjieet haud, daut wieren, dan wieren wie doa jlikj jrod 5 Joa. Un oba waut ekj mie bekjieet haud, dan waut ekj von räden deed, waut ekj bie de Kolonie schaufen deed, äwa däm ekj, miene Sesta, ekj, miene elste Sesta, wie jinjen ons owes fa 'n Walk. Un wie räden doa äwa waut see denkjen. Un for some reason wieren wie ons beid jlikj eenich, daut wie wudden doa motten auleen veloten. Onen onse Elren. Wie hauden noch nich eemol äwa soont jerät. Un wan wie hauden, wie hauden daut kloa, wie wullen nich. Wie wullen onse Elren daut nich aundoonen un wie wullen nich, wie wullen leefst met de Famielje toop. Un somehow deed ons daut doa beid opp, wie wudden motten onen an veloten. Onen de Famielje, onen onse Elren. Un dan een Stootje lota haud miene Sesta met miene aundre twee Sestren jerät, met wäm wie doa toop veleeten. Un dee wieren uk to daut selwje jekomen. Dee wieren sikj uk aule opp eemol hastich eenich, wan wie noch wullen doa veloten, wie wudden motten wäajen daut een jeistlich diestret Läwen, waut doa soo en dee, soo aus wie doa läwen deeden. Oh jo. Daut wia doa nich soo waut, wua eena sikj kunn jeistlich oppbuen. Soo, äwa däm, waut wie ons aule eenich wieren, wie kjeemen toop bie ons un räden doaräwa un wie haben sea väl äwa jebät. Un dan äwa däm, wua ekj aunfunk bie de Kolonie to schaufen, dan trof ekj wäm, wäa doa met Papieren schaufen deed. Un dee wia eena ut de Staut Campeche, en Mexa ooda en Maya, oba dee kunn Enjlisch, mien Spaunisch wia noch too rostrich, daut ekj mie met soone Dinja eenich wort. Un soo, dee kunn Enjlisch räden, dee schauft met Papieren, un wie kunnen waut met onse Papieren schaufen, waut needich wia, daut wie veloten kunnen. Un de Däaren fungen aun opptogonen, eent no de aundre. Wie kjrieejen eene Opportunity, om daut wie eene opne Däa hauden, dän Tiet, waut wie wisten, waut wie kunnen veloten. Un soo, wie haben fa een poa Moonat es daut sennen aule Papieren enne Rieej to brinjen, daut wie met Papieren oprajchtich wieren. Un dan kunnen wie derch somebody kunnen wie Plane Tickets kjeepen, daut wie doa veloten kunnen. Oh jo. Sea goot. Soo, wie hieren nu eemol dien Läwen ver de Bekjierunk, woo du die bekjieet hast. Un dan no däm, dan du kjeemst hia aun. Woo wia daut Läwen dan no däm, waut du die bekjieet hast, waut jie hia wieren? Un vondoag dän Dach, du best befriet. Kaust ons mol een kjlien bät metdeelen, waut es die wichtich, veleicht dien Läwen no de Bekjierunk, waut du eenen Ehepartner sieekjen deetst? No waut kjikjst du, ooda woo jinkjst du aun met dee Dinja? Jo. Jo, daut es interessaunt, waut du denkjst. Jo, soo. Soo, no miene Bekjierunk, ieeschtens, wie kjeemen, ekj, miene dree Sestren kjeemen trigj no Canada. Un ekj haud de Bibel aul at that point dreemol derchjeläst. Oba ekj haud kjeen Influence von buten. Ekj wist nich, woo de Bibel must jestudieet. Ekj kunn een Deel Bibelvarzen, ekj wist opp een Deel Städen, wua ekj wull enne Bibel hanbläden, wan ekj waut sieekjen wull. Oba ekj kunn nich de Bibel to studieren. Soo daut ekj haud nich gaunz eene rajchte Perspective, daut ekj nu jeistlich aul mature wia, om soone Dinja auntokjikjen. Oba ekj wia ieeschtens met waut fa Frind toop, waut ekj hia wia, waut nich de baste Influence wia. Un oba äwa däm muak ekj doa met een Kjoakjenläwen. Un een Dinkj, ekj wia noch aun waut fa Sind jebungen. Un doa hab ekj noch sea met jestruggelt. Un ekj hab noch sea jestruggelt wäajen de Sechaheit, aus ekj wadajebuaren wia ooda nich. Daut haft mie noch sea jekwält, wan ekj rajcht saul sennen. Un soo, doa wia fa 1,5 bat 2 Joa hab ekj dän Struggle jehaut. Un waut fa Sind, waut ekj jeläft hab, wua ekj nich sikja äwa haud, un daut ekj nich de Sechaheit haud, daut ekj wadajebuaren wia. Un soo ieeschtens passieed daut, von soone Sind kjeem ekj loos, wua ekj noch emma nich vestonen kunn, woo daut passieet wia, oba daut wia een Step, waut doa passieren deed. Un dan, no däm, nich lang no däm, dan bejäajend ekj miene Fru. Ooda wie fungen aun to schriewen, wie troffen ons äwa Internet. Un von fuaz aun, ekj wist, daut dit wia ne Fru, waut aundasch wia aus aundre Frues, waut ekj bejäajent haud. Un wie haben fa wesse Moonaten waut wie, wäajen see wonen 9 Stunden auf von doa, wua ekj äwa däm wia. So, wie haben ons fa de ieeschte 4 Moonat hab wie ons nich mol jeseenen. Wie haben ons bloos äwa Phone unjahoolen. Un oba von de Unjahoolungen, waut wie hauden, ekj wist, daut wie wieren beid jeistlich sea äwareen jesonnen. Okay. Un so, daut wia aul een Poat opp dän Wajch, I guess. Un een wesset Stoot no däm, dan kjeem ekj trigj no Two Hills. Wäajen äwa däm wia ekj en Grande Prairie, ekj deed heavy equipment operating, met groote Jereetschoft schaufen. Un ekj funk aun en Bible Study Poat to nämen. Un doa, dee waut daut leiden deed, dee fruach ons dan mol aula, waut doa Poat nämen deeden, wua wie stunden met, aus wie ons secha wieren, daut wie wadajebuaren wieren. Un ekj weet, daut ekj un de aundre Mana, waut doa wieren, daut wie hauden een bät Jebädstiet unja ons Mana. Wie wisten ons aula nich, nä, wie hauden aula Twiewels. Un, okay, so no däm haft mie daut sea jedrekjt. Un so eenen Owent, dan hab ekj sea iernstlich jebät. Un dan biem Bäden doaäwa foll mie daut opp eemol bie, wan ekj wadajebuaren sie, dan mott doa een Punkt sennen, wua daut passieet es. Un so, waut mie daut biefoll, dan funk ekj aun to bäden. Ekj säd: "Gott, wan ekj werkjlich wadajebuaren sie, dan wies mie, wua daut passieet es." Okay. Un daut wia, so ekj bäd opp Stelles, oba daut wia noch nich haulf ut mienen Kopp buten. Un dan klikjt mie daut. Un dän Moment, doa hab ekj soone Fräd jehaut, aus ekj aul lang nich jehaut haud. Un von doa, ekj hab von doa aunjefongen, kunt aunfangen to wausen. Okay. Wäajen dee, daut haft mie sea jeboodat, daut ekj nich hab kunt wausen. Un daut wia emma soo, wan daut es, soo wia, ekj feeld sikj soo, nu kaun ekj een Stap wieda wajchnämen. Dan kjeem mie daut wada aun. Un dee Uasoak, jo, daut ekj mie nich secha wia aun daut, daut haft mie sea väl trigjjehoolen. Un von doa feeld ekj mie soo, kaun ekj aunfangen to wausen. Un dan een wesset Stoot lota, 1,5 Joa lota veleicht, mea ooda weinja, dan kjeem daut soo wiet, dan befried ekj mie. Okay. Un ekj hab äwa däm ne Fru, waut, dee wia dan em Gloowen, oba wie sent beid em Gloowen, wie haben, wie wieren beid noch dolla nie em Gloowen, oba wie haben toop kunt aul väl wausen. Un so daut es aul een sea groota Säajen jewast en jieda Aspekt em Läwen. Amen. So vondoag dän Dach, woo ekj daut gaunz kloa hab, du hast die bekjieet, du hast eene Fru, oba du hast daut fa die kloa. Absolutely. 100 Prozent. Pries däm Harn. Von dän Moment, wua ekj doa aunbäden deed un Gott mie daut openboaren deed, daut es noch nich een Moment jewast, wua ekj daut beduat hab. Du brukst em Gloowen daut aunnämen, nä? Daut, jo, daut wie daut em Gloowen werkjlich aunnämen, daut Jeschenkj. Ekj hab noch mol jehieet, daut es een Jeschenkj von Gott, nä? Wie brucken daut bloos nämen. Oba väle Menschen, dee wellen daut nich nämen, dee wellen daut nich oppakjen, daut fa sikj nämen, nä? Dee seenen daut, daut es een Jeschenkj, dee weeten daut, oba daut mott eemol oppjepakt, daut fa ons nämen, nä? Jo. So, daut es een Jeschenkj un daut em Gloowen aunnämen, nä? So. Jo. So, goot, so, vondoag dän Dach, du wurscht sennen, soo aus ekj die kjan, die es daut wichtich, studieren, mea kjanenlieren, deepa studieren un werkjlich een Hoat haben fa Menschen. Woo wurscht du kjan, veleicht met, woo jeit die daut vondoag dän Dach, veleicht Menschen, waut du daut weetst, dee haben daut noch nich kloa met de Wadajeburt. Woo jeit die daut ennalich fa dän Mensch? Mie sitt daut schwoa. Daut es een Wajch fa mie, oba daut, mie feelt sikj soo, daut es schwoa fa mie. Wäajen ekj weet daut, waut fa een Struggle daut es, woo een Mensch kaun sikj daut nich wausen. Un wan wie wellen doaropp schaufen, daut doa mea Oabeida sent, waut Gott kaun brucken, daut ieeschte mott de Wadajeburt sennen, oba dan mott doa uk de Sechaheit sennen. Wan de Sechaheit doa nich es, wan een Mensch daut beduaren deit, dan kaun dee enne Kjoakj werkjlich nich halpen wausen, wäajen dee woat emma trigj gonen: Sent ekj werkjlich wadajebuaren? Sent, like, sent ekj even to brucken to dit? Un soo, ekj jleew, daut es een Dinkj, daut ha wie mank, doa wua wie mank sent, doa sent väl Menschen, waut dee Sechaheit noch nich haben. Un daut es mie wichtich, daut wie daut kloa moaken, woo wichtich daut es, un daut de Menschen sikj daut selfst aunnämen un uk, wan dee nich, nä, weeten, daut dee em Jebäd gonen un sieekjen. Amen. Soo, wan du nu noch kust veleicht onse Toohiera hia toom toomoaken, wan du kust een Dinkj met, waut die sea, sea wichtich aum Hoat es, veleicht waut du wurscht jleichen metjäwen, wiedajäwen, daut aundre daut kjennen een Säajen sennen. Waut wudd daut sennen? Like, waut die sea, sea wichtich es. Wie haben emol jehieet, daut die es daut wichtich, daut aundre Menschen uk de Wadajeburt haben un daut kloa haben, nich? Wan du west, well ekj, because von daut expanding, wan du west, oba because, waut die werkjlich wichtich es, met, ekj wudd sajen, gaunz ieeschtens, bekjia die, moak die secha, daut du de Sechaheit hast, un dan daut Fia, waut du hast, wan du die bekjieet hast, lot nich no. Nich aunfangen ful, oba veleicht es daut nich daut rajchte Wuat, oba nich aunfangen tranquilo to woaren un soo denkjen, daut woat aul von selfst wieda. Oba daut Fia, waut du fuaz no däm hast, waut du die bekjieet hast, bliew doabie un bliew aun studieren un lot nich no. Wäajen wan eena daut nolat, un daut ha ekj selfst beläft, wan eena dan proowt, wada opptopikjen, daut es soo väl schwanda. Soo, bliew bestendich. Bestendich bliewen, dän Gloowen verwoaren. Sea goot. Wie wellen daut krakjt hia aunschluten. Dankscheen fa dit hia met ons sennen hia en dit Zeichnis. Wie freien ons, daut jie han, sent hia met ons jewast. Gott sie met jiedrem eenen von junt un bat daut näakjste Mol.